ལ་དྭགས་ཐྲུ་ཨེ་ཇིས་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཉིན་གུང་བདེ་ལེགས། ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་རིང་ཡང་སང་སྔན་ལ་ང་ཏང་ཤམ་ཕྱོགས་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ནི་དེ་ནས་མེས་པོ་ངུན་ནི་སུ་བ་མཛད་མཁན་ནི་ཞལ་ལྟ་བདེ་མོ་རེ་ཁུ་རེ་ངེ་རང་སྐུ་མདུན་ལ་ཁག་11་ཡ་སང་སྔན་ལ་བུད་ཚར་རིན། ང་ཏང་ད་ང་ཡང་ཁག་ད་རུང་ཁག་གཉིས་ཟེར་ཅོས་སེ་དེ་ནས་ལུས་ཡོད་མཁན་ནི་ས་ལེ་ས་ལེ་ཏུས་སེ་ཏུས་སེ་ཡང་རེ་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ནི་མེས་པོ་རེ་མོལ་ལ་མཛད་མཁན་ནི་ཞལ་ལྟ་བདེ་མོ་རེ་ཁུ་རེ་ངེ་རང་སྐུ་མདུན་ལ་མཇལ་ཡིན། དེ་རིང་ཨི་ཀ་ཨི་ཁག་12་པ་ཁུ་རེ་ངེ་རང་སྐུ་མདུན་ལ་ང་མཇལ་ཡིན། ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ནི་ཞལ་ལྟ་མ་ན་ཟེར་རེ་ཤ་དེ་མ་ན་ཚར་ཆ་ཡོད་མེད་ཀྱག་དེ་ཚང་མ་ཟེར་རིན་འདུག་ན་མ་ལྟུས་མང་པོ་བུད་ཡིན། དེ་ནས་ད་ངེ་རང་ཚང་མ་ཉན་མཁན་གཟིགས་མཁན་གསན་མཁན་ཚང་མའང་ད་རང་བན་ཅིག་ཡང་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ལ་ཐུགས་སང་སུན་ཆ་ཡོད། དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ད་ཁག་གཅིག་གཅིག་གཉིས་ཤིག་སྟིང་ན། དེ་ནས་ང་ཏང་ཡང་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ལ་བིངས་སེ་ཡང་རུང་རེ་བདེ་མོ་རེ་ཡ་ཡང་ཡུལ་རེ་སྐོར་ལ་ཡང་ཡུལ་རེ་མོལ་ལ་མཛད་མཁན་ནི་ཡང་ང་ཏང་མེས་པོ་ངུན་ནི་ཕྱི་མི་ངུན་ནི་ཞལ་ལྟ་བདེ་མོ་རེ་ཁོང་མི་ཚེ་སྐོར་ལ་དེ་ཟུག་རེ་ཁུ་རེ་ང་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཡ་མཇལ་ཡིན་ངེ་རང་ཚང་མའི་མདུན་ལ། དེ་ནས་ཨི་ང་ཤད་མཁན་ནི་དྲ་ནང་དེ་ཚང་མ་ཡག་ད་ངུན་མ་ཐུགས་ཐད་དེ་འདུག་མི་མང་པོས། དེ་ནས་མ་ན་ཞལ་ལྟ་བདེ་མོ་བདེ་མོ་མོལ་ལ་མཛད་དེ་འདུག་ཡང་སང་ནི་ཙོགས་ལ་སོས་པ་ཡ་སྐྱེ་ནང་ས་ལ་མཛད་དེ་འདུག་ཁ་ད་ལམ་སྟོན་ནང་ས་ལ་མཛད་དེ་འདུག་ངེ་རང་ཚང་མ་ལ་ སྙིང་ཐག་པ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནས་ཁ་ཅིག་ཁ་ཅིག་མ་བདེ་མོ་ཚོར་ང་། དཔེར་ན་ཏུར་ཏུག་ན་ཅོ་ཅོ་གི་ཡིན་ན་ང་མེ་སེ་ཞིག་ཀ་ལ་ཛ་རེ་འདུག་ལོན་ཅིག་ཀ་ལ་ཛ་རེ་འདུག་མ་བདེ་མོ་འདུག་ཨ་ཞང་ལེ་མ་ཞང་མ་བདེ་མོ་ཚོར་ཡིན་ན་ང་ན་ངའི་ཨ་བ་ལེ་གཉིས་ཀ་ཁེན་ན་ཏུར་རྒྱུན་ན་ང་བདེ་མོ་ཅོས་སེ་འདུག་སེ་མ་ན་མ་ཕུད་ད། ཨ་ཞང་ལེ་ན་ཡང་ཏྲ་ཚང་མ་མེད་ཁ་མེད་ལྟས་ངའི་ཨ་བ་ལེ་མ་ཧྲན་ཏེ་ཐུགས་ཐད་འདུག་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཟེར་རེ། དེ་ང་མ་བདེ་མོ་ཚོར་ལ། ཡང་བདེ་མོ་རེ་ན་ཡང་ཡུལ་རེ་ན། ཨ་ཞང་ལེ་རང་ཡི་དྲར་བོ་མེད་ཁ་མེད་མ་ན་མ་ཕུད་ད་ཅབ་ལྷེ་བ་ཅིག་ང་ཅག་ནང་ཚང་ཚང་མ་འདུག་སེ། མ་ན་ཚང་མ་རྒོ་དི་ནི་སྟེ་མ་བདེ་མོ་འདུག་མོལ་མཁན་རེ་ཡང་ལྷེ། ཡང་མ་ན་ལ་དྭགས་ས་སང་ཡང་མ་ཐང་རི་ན་མོན་ཏ་ཝང་ན། ང་ཅག་ཧའི་ཙ་བིག་སྐད་པོ་རྒྱ་ལེ་གོ་བ་མི་འདུག་མང་པོ་ནང་ཁེན་ན་མ་བདེ་མོ་ཚོར་ནག་ཙ་བིག་ཙ་བིག་རེ་དགོས་ནག་སྒེར་ཡོད་ན་ཧ་60་70་རེ་ཉི་རིས་ཨ་ཟུག་པོ། ང་ཅག་མ་ན་ཨི་ཡོ་མེད་ཁ་མེད་སྟེ་ཁ་སྐར་ངའི་ཕྲུ་གུ་ཆུང་ངུན་ནི་མ་བདེ་མོ་ཚོར་འདུག་ཟེར་ནི་བི་ཌི་ཡོ་ཀ་ལ་ཟ་དེ་འདུག་སྐྲིན་ནི་ཀ་ཨི་ང་ཏང་ཨི་བི་ཌི་ཡོ་སྟན་ནི་ནི་ཕྲུ་གུ་ངུན་ནི་སྟན་ན་ལ། ཡོད་པ་འོ་དེ་འདི་ཟུག་ཀུན་དེ་ཙོགས་སི་ལྗགས་ལོན་ལས་སླེབས་ན་འདི་ནས་བདེན་པའི་སེམས་ལ་མ་སྐྱིད་པོ་ཚོར་ནག་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་རང་བཞིན་ནི་ཁེན་ན་ཨི་ཅེ་ནལ་བོ་ཅོ་ཅ་ཡང་ངེ་ཅག་ཚང་མའི་སྐུ་མདུན་ལ་ཨི་ང་ཏི་སྔན་མའི་མི་ངུན་ནི་ཞལ་ལྟ་ངུ་ཁུ་རེ་ཅ་ཅ་སི་རྒྱུ་མཚན་བོ་ཁོ་རང་ད་ངེ་ཅག་ཚང་མ་ དང་འདི་ནི་ཧ་ལང་ཧི་ལིང་སི་ཏུས་སི་ནང་ང་ཙ་བིག་སེམས་གསོ་ཕུལ་ཅས། སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་ཆ་བཅུག་ཅས། རྒོད་བཅུག་ཅས། དེ་ནི་ང་དེ་དབང་ཁེན་ན་བདེན་པའི་ང་ཨི་བོ་དེ་དབང་སྦྱིན་པ་ང་དང་སྦྱིན་པའི་གྲངས་ཤིག་ན་ཆེད་འགྲོ་བསམ་མཁན་ནི་ང་རི་ཧེ་ས་བ་ འདི་ཟུག་ཤིག་ཨ་ཟུག་ཤིག་བསམ་པའི་ནང་ཉམ་པོ་ཞུས་ཟིན། ད་ཡང་སྤེ་ར་མ་མང་པོ་ཆེ་ན་ང་ཁེན་ན་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ནི་དར་བོ་ཁུ་རི་ཀ་ཡོན། ཆ་ག་ཆོས་མང་པོ་ཟེར་འདུག་ན་ཅི་ཟེར་འདུག་ཟེར་མོལ་ཆ་ནོག་ཡང་མར་སྐོར་རེ་ལོག་མ་བཏང་མོལ་ཆ་ནོག་དེ་རིང་ང་ང་ཏང་ཧེ་མི་སི་དགོན་པ་པི་མེ་མེ་དཔལ་འབྱོར་ མེ་མེ་དབོན་པོ་བཞུགས་སེ་ནོག་ངེ་རང་ལེ་དབོན་པོ་དཔལ་འབྱོར་བཞུགས་སེ་ངེ་ཅག་མ་མང་པོ་མེ་མེ་མཇལ་ལེ་ཡོད་འགྲོ། ང་བསམ་ན་མེ་མེ་ལེ་ཁེན་ན་མ་ན་བསམ་ངན་པ་དེ་ཚོ་ཡང་འགྲུབ་པ་མཛད་དེ་ཡིན་ཀྱག་བླ་མ་མ་ཎི་པའི་ཨ་ཟུག་གོ་སྒྲིག་རིམ་ཁུ་རེ་མཇལ་ལ་ནོག་ང་ཏང་ལ་དྭགས་ཕེས་ཊི་ཝལ་ཙ་ན་ང་ཚོར་མེ་མེ་ལེ་བླ་མ་མ་ཎི་པའི་ སྒྲིག་རིམ་སྟན་ན་མཛད་དེ་ནོག་ཟེར་ལ་དྭགས་ཕེས་ཊི་ཝལ་ཙ་ན། དེ་ནས་བླ་མ་མ་ཎི་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ད་ཐུར་རྒྱུ་ཡོད་འགྲོ། བླ་མ་མ་ཎི་པའི་ཨ་ཟུག་པོ་བརྒྱུད་པ་ཁེན་ན་གྲུབ་ཐོབ་ཐང་སྟོང་རྒྱལ་པོའི་སྒྲུབ་བརྒྱུད་ཀུན་ནི་ཡིན་ནོག། གྲུབ་ཐོབ་ཐང་སྟོང་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ན་ཁག་མང་པོ་ང་ཏང་དག་ས་འབྲུག་བྷུ་ཊན་ནང་ཨ་རུ་ན་ཅལ་ནི་ང་ཏང་མོན་རྟ་དབང་ཀུན་ལ་གྲུབ་ཐོབ་ལྕགས་ཟམ་པ་ཟེར་འདུག། ཁོང་ཁེ་ན་མ་ལྕགས་ཟམ་མང་པོ་བཅོས་ཏེ་མ་ན་སྡོམ་སྟངས་ན་ལྕགས་ཟམ་བོད་འབྲུག་དེ་ནས་ཨ་རུ་ན་ཅལ་ནང་དེ་ཚང་མ་ང་ཏི་ཅང་ཐང་ཅིག་ཅིག་ཡོད་པོག་ཟེར་མཁན་ཅིག་ང་སོར་ གྲུབ་ཐོབ་ལྕགས་ཟམ་པ་མཛད་མཁན་ནི་ཟམ་པེག་ད་ངའོ་ཤེས་ཡིན་མིན་ང་དེ་ཙན་ཙན་ཅིག་མི་འདུག་ཡོད་པ། དེ་སྒྲུབ་བརྒྱུད་པོ་དེ་ནས་ཐང་སྟོང་རྒྱལ་པོའི་སྒྲུབ་བརྒྱུད་ཟེར་མ་སྔགས་པ་ནང་ཁོང་རྡོ་སྔགས་ནང་དེ་ནས་མཚོན་ནི་སྔགས་ནང་དེ་ཚང་མ་ང་ཅང་ཡོང་ནོག། དེ་མེ་མེ་དཔལ་འབྱོར་ལ་དེའོ་ཤེས་སམ་ཅིག་ད་དོ་ཁག་མེ་མེ་ལེ་ཡང་མ་སྐར་གྲངས་ཡིན་ནོག། གཉིས་པ་ཁེ་ནང་མེ་མེ་མ་རྒྱལ་ལ་དབོན་པོ་བཞུགས་སེ་ནོག། རྩིས་ནང་དེ་ཚང་མ་མ་མཁས་པ་བཞུགས་སེ་ནོག། ཡོད་པ་མེ་མེ་ལེ་མ་སང་རྒྱལ་ལ་བཅོས་སེ་ང་ཤེས་ཡིན། ང་མཇལ་ཤེས་ཡིན། ང་ཞིག་ནང་ང་སྐུ་རིམ་མཛད་ལ་སྐྱོད་ཡིན། ང་མེ་མེ་ལེ་ནང་མཉམ་པོ་ང་རེ་ཉམས་མྱོང་ཅིག་ཅིག་ཤར་ན་ང་ཞིག་ག་སྐུ་རིམ་ཞིག་མཛད་ལ་སྐྱོད་ཡིན་ནང་སྤེ་ར་ཞིག་བིང་ངེ་རང་ལེ། ད་ང་དེ་མི་ཚན་དུ་མི་བཅུག་ཡོད་མ་ན་མི་གཞུང་གི་མི་གི་ནོག། གོ་ས་མ་ཐོན་པེག་མེད་ནོག། མ་གོ་ས་ཆུང་ཆུང་རིག་གི་ཀ་ནི་མི་གི་སྐོར་ལ་སྤེ་ར་ཞིག་བིང་པ། མ་ཕོ་སོ་ཅན་འདུག་མ་ན་མི་མ་ན་གྲ་མ་འདུག་གྱོང་པོ་འདུག་མ་ན་བདེ་མོ་བཅོས་སེ་སྤེ་ར་བཏང་མི་འདུག། ཁུ་རི་འོ་དི་འོ་ཟ་བ་བི་ལ་སང་བཅོ་བ་མི་འདུག་མ་ན་སྒོ་སྟེགས་མི་འདུག། མིག་སྟེགས་མ་མ་ན་སྤེ་ར་བཏང་མི་འདུག་མ་ན་ཕོ་སོ་ཅན་འདུག་ཟེར་ཀ་ནི་སྤེ་ར་ཞིག་བིང་། ཁོང་ཁ་ཅིག་ཡོད་པིན། ད་སུར་ཡོད་པིན། དེ་ཀ་སྤེ་ར་བཏང་པ་སང་ན་དེ་མེ་མེ་དཔལ་འབྱོར་རི་སྤོད་ཨི་ཟུག་ཅོ་དེ་མོ་ལ་སི་རི་ཡས་ཀོ་དེ་ད་ཆོད་པ་ཡང་འདུག་ཉེ་རང་ལེ། བན་ཅིག་ན་མེ་མེ་དཔལ་འབྱོར་རི་མོ་རེ་ན་ཉེ་རེ་འདུག་སེ་ནོ། འདུག་ཧེ་ལ་མ་ན་འོ་དི་མི་འདུག་མ་ན་འཇིགས་ཤེས་སི་མ་ན་ཕོ་སོ་ཅན་ཅིག་འདུག། ང་ཏི་ལྷར་རྒྱལ་ལེ་ནོག་ལ། ང་ཏི་ལྷར་རྒྱལ་ལེ་ནོག་ལོ། ཉེ་རང་ལེ། ང་ཡང་མ་ན་འོ་དི་ཏི་སོ་ཅན་མ་ན་ཡོད་དུན། ཅི་ལོ་མེ་མེ་ལེ་ལྷར་རྒྱལ་ལེ་ཅི་ཡ་ལྷར་རྒྱལ་ལེ་ནོག་ནེ་མེ་མེ་དཔལ་འབྱོར་ལེ་ཟེར་པ་ཚུགས་ཚེ་པིན་ལེ་ཙ་ན་ཐར་བུ་པར་ཆུ་པེ་ན་སི་ཙ་ནི་ན་བསམ་ཆ། ཅི་ལོ་མེ་མེ་ལེ་ནེ་ལྷར་རྒྱལ་ལེ་མ་ན་ང་ཏི་ཟེར་པ་ཅི། འོ་རི་མི་འུ་ལ་མང་སེ་ཆེན་མོ་རེ་མ་ཐོབ་པ། ཏོ་གུན་ལ་མ་ན་ཆེན་མོ་མ་ཐོབ་པ་མ་ན་ཅ་སུང་པ་རི་ཡ་ལུ་སི་ང་ཏི་ལྷར་རྒྱལ་ལེ་ནོག་ཡང་ཅི་ནེད་མོ་ལེ་ནང་གི་ན་ལེ། ཡིན་ཏེ་ཏོ་གུན་ལ་མ་ན་ཆེན་མོ་རེ་ཐོབ་ན་ཅི་ཆ་ཆ་ནོག་མེ་མེ་ལེ་ཟེར་པ་ད་ལེ་མ་ན་ཁོ་མ་ཏིབ་ཏ་ཅ་ཉོད་མ་ང་ལེ། ཏོ་གུན་ལ་ཆེན་མོ་རེ་ཐོབ་པིན་ན་ཁྱི་རི་གོའི་ཀ་སྒར་ཏ་ཅ་ནོག། ཨོབ་ཅན་བཏགས་ཅ་ནོག། ལམ་ཅོག་མི་སྐར་ན་ཐུར་ལ་ཕེར་ལ་བཏང་སེ་ཀྲོང་ནུས་ཀ་རྐང་པ་བཏང་སེ་སྒེ་ཀ་འཇོ་ནེ་ཁྱེ་རང་ནི་ཧྲབ་ཤིག་སེ་འཇོ་ནེ་ཧྲུལ་ཅན་ལོག་ཟུ་བ་ལོག་ཡ། མ་ན་ཏོ་ཙོགས་སི་མི་གུན་ལ་ང་ཏི་ལྷར་རྒྱལ་ལེ་ནོག་འགྲིག་སེ་ནོག། མ་ན་ཆེན་མོ་རེ་མ་ཐོབ་པ་ཆེན་མོ་རེ་ཐོབ་ན་ཉེ་རང་ལེ་གོའི་ཀ་སྒར་ཏ་ཅ་ནོག་ལོ། ཨོབ་ཅན་གུན་ནམ་ཅོག་དེ་ཡིན་ཁ་ན་ཕིང་ཅ་ནོག་ལོ། དེ་ཡང་རྐང་པ་སྐར་ཅ་ནོག་ལོ། ཞོན་ཅ་ནོག་ལོ་གོའི་ཀ་ལེ། དེ་ནི་ང་ཙོགས་སི་མི་གུན་ལ་མ་ན་ཧྲབ་ཤིག་སེ་ཁྱེ་ཅ་ནི་ཧྲབ་ཤིག་སེ་འཇོ་ནེ་ཧྲུལ་ཅན་ལོག་ཟེར་འདུག་པ་ཟུག་ཟུག་པ་ཟེར་མ་ན། འོ་དེ་མེ་མེ་དཔལ་འབྱོར་ང་ཡིག་ཏུ་རག་ང་ཞིག་ག་སྐུ་རིམ་ཅི་ཟ་ལ་སྐྱོད་དེ་འོ་དེ་མོལ་པིན། སྐྱོད་པ་སང་ད་མེ་མེ་དཔལ་འབྱོར་རི་ཡང་ང་མ་ན་སྤེ་ར་མ་ཇ་ཅན་ཅིག་ཌའི་ལོག་ཅིག་ངེ་ཅ་ན་ཞུན། མེ་མེ་དཔལ་འབྱོར་ལེ་འཁོར་གྱི་ཡ་ན་ད་ག་རེ་སྟོད་ལ་ནི་ནོག་ང་ཏང་ལེ་ལེ་ཡ་ཡིན་ཡིན་ན་བསམ་ཆ་མ་ན། ཅི་ཅི་བག་མ་ཁྱོང་སེ་ག་སྐྱེན་དྲུང་ང་སྐྱོད་ཀྱང་ཉེ་རང་ལེ་བག་སྟོན་ད་སྐྱོད་པ་སང་ན། ད་ན་ང་ཚང་མ་དེ་ཏྲ་ལི་ཀ་ཚིལ་ལ་བཞུགས་ཟེར་པ་ད་མེ་མེ་དཔལ་འབྱོར་མ་ན་ཁོ་སྔ་མེ་མི་མ་ན་མེ་མེ་ལེ་མ་ཅབ་བཞག་ཅན་མ་ན་པད། དཀར་པོའི་ཀ་དམར་པོའི་ཀ་དཀར་པོ་བརྩེགས་སེ་དེ་ནས་ཨར་ཏི་ཟ་ཟར་ཧྲིལ་སེ་དེ་ནས་གོན་ཌ་གོན་ནེ་དེ་ནས་འུ་ཧྲང་ཅུ་ཏི་དེ་མོ་ཅོས་སེ་ ཤ་ཁྲུས་སེ་ཤ་རེ་ཉེ་རང་ལེ་དེ་ཙ་ན་ཅུ་ཏི་གུན་ལ་པད་ཡུམ་བོག་ཟེར་མཁན་ཡང་ཅང་མེ་ཡོང་ཅན། དེ་ཡུམ་བོག་གི་ཨ་ཟུག་པོ་པགས་པ་ཉེ་རང་ལེ་ཆུའི་ནང་མང་སེ་བོར་ན་མ་ན་དེ་ན་ཨ་ཟུག་ཞིག་བིང་འདུག། མ་ན་ཅི་ཟེར་ཅན་ད་མ་ན་མ་ན་འཇམ་པེག་དེ་ཟུག་ཞིག་ཆ་རུག་པ་དེ་བོ་མ་ན། འོ་དེ་ཨ་ཟུག་པོ་དེ་ནི་ཅུ་ཏི་གུན་ལ་སྐུ་ཨ་ནོག་ཉེ་རང་ལེ་དེ་ཅུ་ཏི་ཨ་སྐོ་ཅིག་པ་ཅུ་ཏི་མ་ན་ལྷག་ལྷག་ཆ་ནོག། ད་དག་སེ་ང་ཐང་རེ་ཤམ་པུ་ནང་ཀན་ཌི་ཤ་ནར་ནང་དེ་ཚང་མ་མེད་ད་ནོག་པོ་དེ་ཙ་ན་ཀྱང་ཡུམ་བོག་ཟེར་མཁན་ནི་ཅང་མེ་པགས་པ་ཤུ་སེ་དེའོ་ཆུའི་ནང་མང་སེ་བོ་རེ་དེའོ་སིལ་མ་ན་དེའོ་སི་ཊི་ཀི་གྱུར་འདུག་པ་སི་ཊི་ཀི་ང་ཏང་ཅི་ཟེར་ཅན་མ་ན་ཆབ་ཆབ་ཆབ་སྦྱར་མཁན་ནི་ཙོགས་ཤིག། འོ་དེའོ་ད་ནོག་ཅུ་ཏི་ཚང་མ་ལ་ལེ་དེ་ཡུམ་བོག་ས་ལེ་ཟེར་རེ་དེ་ཙ་ན་སྐྱིད་སྡུག་འདི་ཟུ་བ་མ་ན་ཡང་ང་ཅང་ཟབ་ཙ་ན་ཡང་ཅུ་ཏི་གུན་ལ་ཡུམ་བོག་ས་ལ་ནོག། ཡང་ད་མེ་མེ་བདེ་མོ་ཅོས་སེ་ཟབ་སེ་དེ་ནས་ཅུ་ཏི་ཙག་ཁྲུས་སེ་ཤ་དེ་སྟོང་སྐུ་ཐུ་དེ་མེ་མེ་སྐྱོད་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ། ཁོ་རྣམ་པ་ག་ཁེ་ན་ང་དེ་ཡག་ཞུ་ཀ་ནང་བཞིན་ལ་མུ་ལི་གདོང་སྐྱོག་ཁོ་རི་རྣམ་སེ་སྐྱོད་ཀ་ནོག། སྐྱོད་པ་ན་ད་ལེ་ཡ་མ་ན་ཧལ་ཅིག་ཆེན་མེ་ན་ད་གྲལ་བཏང་སེ་ཅང་ག་ལེ་མི་ཡོད་པ་སང་ན་སྐུ་མགྲོན་ཉེ་རང་ལེ་མེ་མེ་ཡང་ད་ཆེ་ཆུང་ཅིག་སྤེ་སེ་བཞུགས་སང་མ་བཞུགས་ད་ང་ཅི་ཡུལ་ཀུན་ལ་སྒམ་ཡུལ་ཀུན་ལ་དག་སང་རྒན་གཞོན་གྱི་སྲིད་ཏང་སྤྱོད་ལམ་མ་བཟང་པོ་ཡོད་ནོག། མཐུན་པ་སྤུན་བཞི་ཚུལ་ལ། ད་མཐུན་པ་སྤུན་བཞི་ཚུལ་ཡོང་མ་འདུག་རྒན་གཞོན་གྱི་སྲིད་ཏང་ནང་སྤྱོད་ལམ། ད་སྒམ་ཡུལ་ཀུན་ལ་དེ་ནས་མི་ཚང་མ་སྐྱིད་སྡུག་ག་རུ་ཡིན་ནང་ཆེ་ཆུང་སྤེ་སེ་བཞུགས་ས་ནོག། ལོས་ཧེ་ས་པ་ཕྱི་མི་གོ་བ་བཞུགས་ས་ནོག། ཆུང་བ་རུ་ཆུང་བ་ནུ་ཡོ་བ་བཞུགས་ས་ནོག་པ། ད་དེའོ་སྤེ་སེ་འདུག་ས་མ་འདུག་ཤི་སེ་ལེ་ཡ། དེ་མོ་ཞིག་བཞུགས་ཀྱག་ད་སྤྲུལ་ག་མེ་མེ་བཞུགས་པ་སང་ན་ད་མི་མང་པོ་ཡོད་པ་སང་ན། དང་དེ་ནི་ཁྱོག་ཐོང་ཡོད་ཀྱག་སིལ་ཀ་ན་ཡོད་ཀྱག་མ་སིལ་ཀ་ན་ཡོད་ཀྱག་ད། དེ་ཡ་སྤྲུལ་ག་མེ་མེ་དེ་ཡ་ཏ་ལི་ཀ་བཞུགས་པ་སང་ན་བན་ཅི་ཡ། སྐེམ་སྐྱོང་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ་ཏྲེ་ཁ་ཁུ་རེ་ད་ཝིས་ཀི་ནང་རམ་ནང་། བྲན་ཌི་ནང་སྣ་ཚོགས་ཡོད་ཀྱག། ཡོད་པ་ཚང་མ་སྐེམ་སྟན་ནིན་སྟན་ནིན་སྟན་ནིན་ཁེས་པ་ཅིག་ཚང་མ་ནན་ནིན་གི་ལ་ནན་ནིན་ནན་ནིན་ཁེས་པ། མེ་མེ་དུས་ན་ལུས་འདུག་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ། ད་ཁོ་ང་ད་སྒམ་ཡུལ་པ་འོང་ཙ་པིག་གི་ཐུགས་བཟང་ཟེར་ནང་ཡ་མ་ན་མ་ཧམ་པ་མེ་ར་ཟེར་ནང་ཡ་རང་ཡི་ཁེ་ནང་མ་ན་སྤྱོད་ལམ་ཟེར་ནང་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་ཟེར་ནང་ཅི་ཟེར་ནང་ད་ང་ད་མ་ཨེག་དམ་སྟོབས་བཏང་ཆ་མ་ན་ཐུང་བཏང་ཆ་བཟོ་བཏང་ཆ་ ཀྱོ་ཅོ་མ་ནོག། སྒམ་ཡུལ་པ་འོང་ནི་ཙ་པིག་ཀུ་ལེ་ཡ་ཛ་ད་ནོག་ཅི་ཚང་མ་ཧ་ལ་ཐུགས་བསམ་ས་ལེ། སྐྱོད་པ་ཚུལ་ནང་བཞིན་ཚུལ་ནང་བཞིན་ང་དང་ཛ་ལ་ནོག་པ། དེ་ཨ་ཟུག་པའི་ནང་ཁེ་ནང་བཟང་ཐུགས་བཟང་ཟེར་ནང་དོ་ཛ་ཅ་སི་ནང་མ་ཧི་ལིང་ཧ་ལང་མེད་ཁན་བོ་སོང་པ་ས་ན་ཡིན་ན་ཞུ་ཁན་བོ་ཏན་ཏན་ནི་ཁེ་སྤང་མེ་ཡ་ཐོབ་མ་ཐོབ་ཀྱང་ཡིན་ན་ལེ་སྐེམ་ཞིག་མ་ཕུད་ ཅིག་ཡོང་ད་ཅུབ་ཅ་རེ་འདུག། ཡང་ལན་ཅིག་ཁྱོངས་ཉེ་རང་ལེ་སྐོར་ར་ལ། ཡང་མེ་མེ་ག་རེ་ནན་ནན་ལ་ལེ་ལ་ཟུག་ག་ཟུག་ཞིག་སོང་མིན། ཡང་མེ་མེ་ཡ་མ་བཏང་ཁེས་པ་སང་ན་ད་མ་ན་ཆོ་མེད་བ་དུས་མ་ན་ནོ་རེང་མི་འབག་བསམ་ཀྱག་ད་མེ་མེ་སང་འོ་ན་ལན་ཏོག་གཅིག་སོང་གཉིས་སོང་གསུམ་པའི་ཀ་ཡང་ཁྱོངས་པ་སང་ན་ཉེ་རང་ལེ་ད་འོང་བསམ་ཀྱག་མེ་མེ་ལེ་ཡ། ཡང་མ་བཏང་ཁེར་ཆ་ཞོས་པ་ཡེ་ནེ་མེ་མེ་སྐེ་ནང་ལ་བཏབ། ཨ་དེ་ཏྲེ་ཁུ་རེ་སྐོར་ཁན་མིན་ནོ་ནེ་གྱོད་འགྲོ་པ་ད་ལག་པ་ལ་ཅབ་ཐམ་ལོ་ཉེ་རང་ལེ་ལ་ཚ་བོ། ཁྱེད་རང་ཙ་པིག་རང་རྒྱ་ཀ་ཧྲིང་ཡ་ཡང་ཅོ་ཡང་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། ཙབ་བོ་རེ་ནང་། ལུག་པ་སམ་བག་པི་ན་གདོང་སྐྱོག་པོ་མུ་ལི་ཀོ་རེ་ཤོད་ཕིང་སེ་ནང་། ལག་ཕིས་ཁུ་རེ་སིང་ཕིས་སེ་ནང་། ཀ་རེ་ཨ་ཞང་ཨེ་ཅོ། ཏི་ན་བི་ལི་ཁ་དོ་བ་བསྟན་པ་ཟེར་ན་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། དེ་ན་སྐེམ་སྟོང་མ་ཟེར་བ། དེ་ན་ལུག་མ་ཟེར་བ། ལ་ཚ་བོ། ཀ་རེ་ཨ་ཞང་ཨེ་ཅོ། ཏི་ན་བི་ལི་ཁ་དོ་བ་བསྟན་པ་འདི་ཡང་ཅིག་ཕོ་བ་འགའ་རེ་ཟེར་ན་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། མེ་མེ་དཔལ་འབྱོར་རེ། ཨོ་ཙོག་ཅིག་སྤེ་ར་འདུག་ཉེ་རང་ལེ། སྐྱོད་པ་ལྟ་ན་དེ་ནས་མ་ན་མེ་མེ་ལེ་དོ་ཅི་མ་ན་ཡིན་ན་ཅི་གི་ལ་སེ་ན་དོན། འདི་ན་ཚུགས་ཚེ་འདུག་ཟེར་པ་ཡིན་ནི་ཀ་རེ་ཁྱེད་རང་གི་ལ་ཀྲང་མ་མི་འདུག་པ་ང་ནི་མ་ན་ཀྲང་། མི་ཀྲང་ཅ་ཞིག་མེད་ན་བསམ་སེ་ཏི་ཡ་ཅིག་ཕིང་སེ་ན་ཏི་ཡ་ཅིག་ཁ་དོག་ག་བསྟན་བསམ་པ་ལ་ས་གོ་ཏི་ཡ་ཅིག་བི་ལི་ཁ་དོག་ག་བསྟན་མ་ང་ཏང་ཏི་ཡ་ཅིག་ཏང་ག་རེ་ཟེར་ན་ལོ་ཉེ་རང་། མེ་མེ་དཔལ་འབྱོར་རེ་བ་དེ་ཞག་ཏ་ཅིག་ཅིག་དོ་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཡང་མེ་མེ་དཔལ་འབྱོར་ད་དེ་ཙ་ན་ཙུ་ན་ཟེར་ནོག་མ་ན། ཚང་མ་ཡུལ་ལ་གཅིག་ན་གཅིག་ཡ་ཚུ་ན་ཟེར་ན་དེ་ནས་མི་ཚང་མ་མ་ལྷོ་རིང་མོ། དེ་ནས་ཚུ་ན་ཧ་གོ་ཁན་ཚུ་ན་ཟེར་ཟེར་རང་ཟེར་ཆ་ཚུ་ན་ཡང་ཟེར་ན་ཐེ་གང་ཐག་ཆ་དང་དེ་རིང་ང་ཏང་སྤྱི་ཚོགས་སི་ན། ཚུ་ན་ཟེར་ན་གཞན་མ་ཟེར་ན་ཕོག་ཆ་ཨེ་མ་ན་སྐད་ཅིག་ག་ཧྲོང་ཆ། འཛིང་མོ་བཏང་བཏང་ཆ། དེ་ནས་ཁོང་ལ་ཁུར་ཆ་འདི་ཟུག་ཆ་ནོག་པ། ད་བདེ་མོ་འདུག་ནོག་ང་ད་སྒམ་ཡུལ་ངུན་ལ་ཧི་མི་ཤུག་པ་ཅན་ངུན་ལ། ཚང་མ་ཚུ་ན་ཟེར་རང་ཟེར་ར་ནོག་གཞན་མ་ཚུ་ན་ཟེར་ན་དེ་ཐེ་རང་ཐེ་རང་ནོག། འོ་ཙོག་ཟེར་སྤྱི་ཚོགས་བདེ་མོ་བདེ་ནོག་ཉེ་རང་ལེ། སྐྱོད་པ་ས་ད་གཅིག་ན་གཅིག་ཚུ་ན་ཟེར་ནོག་པ་ད་འོ་དེ་དེ་དག་ས་ང་ད། ཧི་མི་ལ་ཧི་མི་སི་ལོ་སར་ཟེར་ན་མ་སྐད་གྲགས་ཟེར་ནོག་ཉེ་ཅ་ན་ཚོ་རེ་འོ་འགྲོ། ལོ་སར་ཙ་ན་ཧི་མི་ལ་མ་ང་ཏང་ཁེ་ནང་སྔན་མའི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་ནང་བཞིན་མ་ན་ཌིག་རི་མ་རྒྱས་པ་ཡོང་བ་མ་ན། ཁ་ཆེ་དཀར་པོ་ཟེར་ཁན་ཁ་ཆེ་ནག་པོ་ཟེར་ཁན་ད་དཀར་རོག་ཟེར་ཁན་ད་མ་ན་ཨ་ན་སྐིན་བབས་ཁན་ཅོ་ཅ་ཁི་ལ་རྡོ་རྗེ་སྐིན་ལ་རྒྱབ་ཁན་ནང་ད་མ་ན། མ་ན་ཝིག་མེ་མེ་ཟེར་ཁན་ནང་མ་བདེ་མོ་ཅན་ཧི་མི་ཤུག་པ་ཅན་ངེ་ཅ་མ་གཟིགས་ས་ན་ཧི་མི་སི་ལོ་སར་གཟིགས་ས་ན་མེད་ཁ་མེད་སྐྱོད་མ་ན་མ་མེད་ཁ་མེད་ མ་བདེ་མོ་ནོག་ཧི་མི་སི་ལོ་སར། ལོ་སར་ལ་ཏམ་མ་ཁག་ཁོང་དེ་འོ་དེ་ལོ་སར་ཧི་མི་སི་ལོ་སར་རྩི་ཙ་ན་རྩེ་ས་ཀྲའུ་ཟེར་རྩེ་ཀ་རྩི་ཡ་ནོག་ཡ་ན་ལེ་ཡང་དོ་ཡང་དེ་ཕེད་མེ་འོལ་ཟེར་བ་ཙོགས་ལ་རྩེ་ས་ཀྲའུ་ཟེར་ཁན་བོ་ལོ་སར་རྩི་ཅ་སི་ཁོང་ཡིན་མ་ན་མ་ཁོ་རང་རྒྱལ་པོའི་དུས་ན་ཕར་ལ་ཡིན་ན་བསམ་ཅ་མ་ན་དེ་ན་རྩེ་ས་ཀྲའུ་ཕུ་རི་ཀ་ལོ་གང་ལོ་སར་རྩི་ཡ་ ནོག་ད་དེ་ཟ་ན་ཚང་མ་མ་ཧྲན་ཏེ་ཟབ་སྤྲོད་ད་རེ་སྐྱོད་ནོག་པ་ཟབ་སེ་མ་ན་ཨེ་ནེ་ཧི་མི་ཤུག་པ་ཅན་ཙ་པིག་མཐོན་པོ་སྐྱོད་དུར་ཀུན་ལ་མ་སེར་མོ་ནོག་པ་ནམ་ཟ་དང་དེ་ཚང་མ་ཁྱེད་ནང་མ་ན་ང་ད་སྐན་མེ་ང་ཏི་རི་རང་ངི་ལག་ཐོན་བ་ལི་དེ་ནེ་ང་ཏི་རི་ཀོས་ནང་མཐོན་པོ་ཟ་དེ་སྐྱོད་ད་ནོག་ཚན་ལ་དེ་ཀ་གཟིགས་ཤ་ནོག་གཟིགས་མོ་གཟིགས་ཤ་ནོག་སྐེམ་ཟློ་ཅ་ནོག་ཚན་ལ་ དེ་ཚོ་གྲ་སྒྲིག་ཡོད་པ་སང་ན་ཨ་ས་ང་ད་ཧི་མི་སི་སྐྱུ་རུ་པི་མེ་མེ། ཨ་ཞང་ཨང་ཆུག་ལེ། ཨང་ཆུག་ཞུ་ཐིག་གི། སྐྱུ་རུ་པི་ཨང་ཆུག་སྐྱུ་རུ་པི་ཨང་ཆུག་ཡིན་ན་ཚར་ད། མེ་མེ་འོ་དེ་ཨང་ཆུག་གང་དེ་ནེ་ད་རྩེ་ས་ཀྲའུ་ཡི་ཀ་སྐྱོད་ཅ་ལ་ལྟད་མོ་ཨ་སྐྱོད་ད་ལ། ནང་ན་སྐྱོད་ཀྱང་ཡིན་ན་བིང་སེ་ལེ་ཡོད་པ་སང་ན་ད། ཡོག་པི་ན་མར་པེག་དེ་ལྟག་པི་ཀ་དཀར་པེག་བཙགས་སེ་ད། ཐིག་མ་ཅན་ནི་སྐེ་རགས་བཅིངས་སེ་དེ་ལྟག་ག་ཨར་ཏི་ཙ་ཙ་བཅིངས་སེ། དེ་ནེ་ཏི་བི་སྒོ་ནེ་སྐྱོད་དེ་ཀྱག་ད། ད་དེ་ལྟག་པི་ཀ་ཉེ་རང་ནི་ང་ཏང་སྐྱབས་ཕྲུག་ཟེར་འདུག་པ་ངན་མེ་ཨ་ལ། གོན་ཆ་སྤུ་རུག་ཡོང་ང་མི་འདུག་ཨ་ལེ་ཀོ་སྤུ་རུག་སྤུ་ཅན། སྤུ་རུག་དཀར་པེག་ལྟག་པི་ཀ་ཡང་ལུག་ག་གོ་ནེ། མ་ལབ་གསུམ་སོང་བ་ད་ཀོས་ཡོག་པི་ན་དམར་པོ་དེ་ལྟག་པི་ཀ་དཀར་པོ་བཙགས་སེ་དེ་ཀ་ཁེ་ནང་ཐིག་མ་ཅན་ནི་སྐེ་རགས་བཅིངས་སེ་དེ་ལྟག་ཨར་ཏི་ཙ་ཙ་གོ་ནེ་དོ་ཁོ་རང་ཡོད་ཀྱག་དེ་ལྟག་པི་ཀ་སྐྱབས་ཕྲུག་ཅིག་ཅིག་ཅིག་འོ་དེ་གོན་ཆ་ཐུག་མེག་ཅིག་ཅིག་ང་ཏང་དག་ས་དེ་ཕྲུག་ནི་ཨ་ཝར་ཀོར་ཟེར་འདུག་པ་ལ། དོ་ཙོགས་ལ་ལྟག་པི་ཀ་དོའང་གོ་ནེ་ནང་སྐྱོད་དེ་ཀྱང་ཉེ་རང་ལེ་ད་ཨ་ཟུག་ག་འདི་རྩེ་ས་ཀྲའུ་ཡི་ཀ་ད་ལོ་སར་ལ་སྐྱོད་པ་སང་ན་ཡི་ཀ་མེ་མེ་དཔལ་འབྱོར་རང་བིང་སོང་པ་སང་ན་ཅད་ཉིས་ཀ་ཐུག་ཀྱག་དེ་འཇའ་ཡི་ཀ་འདི་ན་མེ་མེ་དཔལ་འབྱོར་ཡོང་ཨ་ན་ཨ་ཞང་ཨང་ཆུག་སྐྱོད་པ་སང་ན་ལའི། ཡོང་སེ་ན་རྩེ་ས་ཀྲའུ་བ་ཆ་ལ། ཡ་ཡིན་པ་ཆ་མེད་ལ་རེས་པ། ཆེ་ཐེ་ཡ་ཡོང་སེ་ངང་རེས་པ། ལུ་བ་སེ་མགོ་ན་རྐང་པ་ཚག་པ་ལྟ་སེ་ན་ལའི། འདྲེན་ན་འདྲེན་པ་ནེ་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། མ་ན་ཨ་མང་གོ་ཨ་ལེ། མེ་མེ་ཨང་ཆུག་ཡི། ནམ་ཟ་ཚང་མ་ནང་དེ་ལྟག་པི་ཀ་ད་དེ་གོན་ཆ་ཐུག་མོ་ཅིག་ཅིག་ཨ་ཝར་ཀོར་ཙོགས་ལ་གོ་ནེ་ཡོད་པ་སང་ན། ལུ་བ་སེ་མ་ན་ཏི་བི་ན་དང་ཁ་ནི་རྐང་པ་ཚག་པ་ལྟ་སེ་ནང་། མེ་མེ་དཔལ་འབྱོར་རེ། ཨ་མེ་མེ་ཨང་ཆུག་བ་ལའི། འདྲེན་ན་འདྲེན་པ་ལ་ཡང་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། མ་ན་ནང་ན་ཡོད་མཁན་པོ་གང་མ་གོ་ནེ་ཡོང་སེ་འདུག་ད་ནང་ང་ཅང་ལུས་སེ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ནོག་ལེ། འདྲེན་ན་འདྲེན་པ་ཟེར་ནོག་ལོ། འོ་དོ་ཟེར་རེ་མེ་མེ་དཔལ་འབྱོར་རི་ཞག་ཏ་ཅིག་ཅིག་སྡོད་འདུག་ཡ་རེ། ཡོད་པ་ས་ན། ད་འདི་ག་ཐུ་དེ་ན་ང་ཡིན་ན་མེ་མེ་ཨང་ཆུག་ནོག་ད་དག་ས་ང་ཏི་སྐྱུ་རུ་པི། མེ་མེ་ཨང་ཆུག་ཞུ་ཐིག་ཡོད་ཆད་ང་མ་ཏན་ཏན་ཡ་ཟུག་མིན་ད། ཁོ་རང་ཏྲར་ཅན་ནི་ནོག་པ་ལེ། ང་ང་རི་མིག་ན་མཐོང་མཁན་ང་རི་ནམ་ཅོག་ན་ཚོར་མཁན་ནི་ང་མེ་མེ་ཨང་ཆུག་གི་ཏྲར་ཅིག་ཅིག་ཞུ་ཉེ་རང་ལེ། གཏིང་མོ་སྒང་སྐྱོད་དེ་འདུག་མེ་མེ་ཨང་ཆུག། གཏིང་མོ་སྒང་ཙེ་རེ་ཙེ་རེ་ཟེར་སེ་མོལ་ལེ་ན་ནི་སྐྱོད་དེ་འདུག། ཡ་ཅི་ཡ་སྐྱོད་པི་ནི་ཅི་ཤེས། ང་དེ་ས་ན་རྒུ་པེ་ན་སིལ་ཐིག་ཡོད། གཏིང་མོ་སྒང་ཧའི་སྐུལ་ལ་སིལ་ཡོད་པི་ཉེ་རང་ལེ། དེ་ནས་དགེ་རྒན་ཅིག་ཅིག་ང་ཏང་གཏིང་མོ་སྒང་མཁར་དཔོན་པི་ཨ་ཞང་ཆོས་འཕེལ་ལེ་བཞུགས་སེད་པིན། སྐྱོད་པ་ས་ན་ཏིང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 ་ཟེར་ཛ་རེ་ཨ་ཟུག་པོ་གན་ཏི་བཏང་ཉེ་རང་ལེ། བཏང་པ་ས་ན་ང་འདི་གང་ཕིན་སོང་ཟེར་ལྟག་པ་ན་ང་ཅི་ཡང་འདི་ག་ནང་ཅིག་ཆུང་ཡོད་ཁང་བི་ཡོད་དེ་ན་ཛ་རེ་ཛ་ཆ་ཆེད་པིན། འདི་ན་འོ་དི་དི་པོ་ལོ་རྩེ་ས་དེ་ཞིང་ཡོད་དེ་ག་ན་ཡོད་པ་སྐུལ་ལ་ལྟ་སེ་འོ་དི་ང་ཏང་སྐྱུ་རུ་པི་ཨ་ཞང་ལེ་སྐྱོད་འདུག། བབས་སེ་ཇུ་ལེ་ཨ་ཞང་ལེ་ཟེར་པ་ཇུ་ལེ་ཚང་འོ་ཟེར་སྐྱོད་དེ་ག་ན་ཏེ་རྒྱ་པོ་ན་ཁྱེར་ན་མ་ན་མ་ཧྲ་ཆོས་འཕེལ་ལེ་ལྟ་སེ་ཁྱོང་འདུག། ཏེ་སྐྱུ་རུ་པི་ཨང་ཆུག་ཆ་རུག་ལོ་པ་ནོ་ནོ་མ་མཐོང་ངམ་མོལ་ལེ་ན་ང་ ཡ་དག་ས་རང་འདི་ག་ན་སྐྱོད་ཨ་ཞང་ལེ་འདི་ལེ་ག་ན་སྐྱོད་དག་ས་རང་ཟེར་པ། གང་ཞིག་ལེབ་ཅག་ལོ་མ་ན་ལེབ་ཅག་མེད་དེ་འདྲ་འདི་ན་ཡོག་ཁོ་རང་འདི་ཞིང་ཡོག་པོ་ན་སྐྱོད་ཅག་ད་རུང་ད་དག་ས་རང་སྐྱོད་པ་ལེ་ཟེར་པ་ཅི་ཨ་ཞང་ཆོས་འཕེལ་ལེ་ལྟ་སེ་ཁྱོང་ཉེ་རང་ལེ། ཡོད་པ་ང་ཁོ་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་པི་སྤེ་ར་མ་ན་བདེ་མོ་ཚོར་ཅག་ད་འདི་ཁྱ་ཁྱ་མེད་ཅིག་ཟེར་རུ་མི་ཟེར་ར་ཡེ་བསམ་སེ། མ་ཧྲ་ཆོས་འཕེལ་ན་མཉམ་པོ་ངང་འདི་ཚག་པ་ཟེར་ཏིང་མ་ཞུ་སེ་ངང་སོང་སེ་དེ་ལྟག་པོ་ན་ཞིང་ཟུ་ནི་ན་ལྟ་སེ་འདུག་ཟིན་པ་ཅི། ཨ་ཚེག་པོ་ན་ཁྱེར་འདུག་ཉེ་རང་ལེ་ཚེད་ཚེད་བི་ནི། ཏི་ཟུ་རུ་ན་བོ་ས་ཨ་ཞང་ཆོས་འཕེལ་ལེ། ལའི། ཨང་ཆུག་མེ་ན་ལ་སྐྱུ་རུ་པི་མེ་ན་ལ་ཨང་ཆུག་ཟེར་ནག་པ་ཅི། ཧའོ་ལོ་མ་ན་ཡོག་པོ་ན། ཨང་ཆུག་མེ་ན་ལ་ཟེར་ནག་པ་དེ་ཅུ་ལི་བག་ཅུ་ལི་མང་པོ་པིན་དེ་ཀ་ཅུ་ལི་སེས་པིན་ན་འཇག་པའི་བར་ཐོའམ་ཨིན་བག་ཟེར་ན་ཉེ་རང་ལེ། དཀར་ཆེ་ལ་ཨི་ནི་ཟེར་ནག་པ་དཀར་ཆེ་ད་ཁང་པ་ལོ། ཨི་ནི་གར་དི་ཙེ་ཡ་ལོག་སི་ཡང་ལ་ཟེར་ནག་པ། ཡ་ཅི་ཟེར་ག་རེ་སུ་ཨིན་མ་སྟར་ཨིན་ན། ཡ་ཇུ་མ་སྟར། ཡ་ཅི་ཟེར་ག་རེ་ཆད་པ་ཁང་པ་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། དེ་སྐལ་བཟང་ནང་མི་ཐུག་ག་ལ་དེ་སྐལ་བཟང་ལ་ལོན་ཅིག་བཏང་ཆ་རག་པ། ཏོ་ཀོ་ཆེ་སྐལ་བཟང་ནང་མི་ཐུག་ག་ཟེར་ནག་པ། ཏོ་ཀོ་ཆེ་སྐལ་བཟང་ནང་ཧ་ར། ཅི་ཡང་ག་འདུག་པ་ལ་ལོ། མ་ན། ཐུག་པ་སང་ནི་མ་ན་ག་འདུག་ལོ་ཉེ་རང་ལེ་མ་ན་ཅི་ནི། མ་ན། འོ་ཟོག་འདུག་པ་མ་ན་སྤེ་ར་མ་ན། དེ་ཏོ་ཀོ་ཆེ་སྐལ་བཟང་ནང་མི་ཐུག་ག་ལ་ལོན་ཅིག་ཁག་ཅན་ནི་བཏང་གོ་ཆ་རག་པ་ཟེར་ནག་པ། ཏོ་ཀོ་ཆེ་སྐལ་བཟང་ནང་། ཅི་ཡང་ག་འདུག་པ་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། མ་ན་ཐུག་པ་སང་ག་འདུག་ཟེར་ལོག་ཟེར་ར་ལེ། སྐད་པ་སང་ན་འོ་ཙོགས་སི་ཞག་ཏ་མ་ན་ཧེ་མིས་པི་མ་རོ་དེ་མོ་ཏོ། ཁོ་མ་ན། སུ་ཨིན་ནང་མ་ན་ལེ། དེ་རིང་ད་མང་པོ་མི་ཞུ་འདི་ལན་པོ་ཨིན་ནེ་ཀ་ང་ཏང་བོར་ཏེན། ཡང་ཁག་ཅིག་ཅིག་ཁུ་རེ་ད་རུང་ཅིག་ཅིག་ཁུ་རེ་མཇལ་ཨིན། དེ་ཏིང་ན་ཡོད་ནི་ང་ཏང་ད་ཡང་ཡུལ་ཡ་སྐྱོད་ཨིན། ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཇུ་ལེ། སན་ཆར་ལ། བདེ་མོ་སན་ན་ལའིཀ་མཛད། ཤེར་མཛད། སབ་སི་ཀྲའིབ་མཛད། ཆད་པ་ལྷག་པ་མེད་པ་འཁྲུལ་པ་སོང་སོང་ན་སུ་ཀ་ལ་སྐུ་ཕོག་སྐྱོད་ཅོ་ན་ཨིན་ན། ཨིན་ན་མིང་ནོར་ཡོད་ན། ཡ་ཅི་ཏོང་ཐོས་སེ་སོང་སོང་ན། ཐུགས་དགོངས་པ་གསུང་ལོ་མེད་ལོ། སྙིང་ཐག་པ་ན་ང་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་དགོངས་པ་སལ་ལོ། བདེ་མོ་མ་སན་ན་དགོངས་པ་སལ་ལོ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཇུ་ལེ།